मेरा नांऽ सुमन शर्मा ऐ ते में जम्मू कश्मीर उधमपुर दी रौह्ने आह्ली आं। में इक डोगरी परिवार कन्नै संबंध रक्खनी आं ते मिगी डोगरी भाशा कन्नै बड़ा प्यार ऐ। लेकिन में चाह्न्नी आं कि एह् डोगरी भाशा जेह्ड़ी अग्गें कोला अग्गें बधै, सारे बच्चे, सारी जेह्ड़ी अगली जनरेशन ऐ, एह् सारे जेह्ड़े न डोगरी सिक्खन। लेकिन अफसोस दी गल्ल ऐ कि अस आपूं गै अपने बच्चें कन्नै जेह्ड़ा डोगरी च गल्ल नेईं करदे, जिस करी उʼनेंगी जेह्ड़ी ऐ साढ़ी डोगरी दी संस्कार, डोगरी संस्कृति, रीति रवाज बिल्कुल नेईं पता लगदे न। ते में एह् चाह्न्नी आं कि एह् डोगरी भाशा जेह्ड़ी ऐ हर इक अपनाए, हर इक जना इसी बोलै और अग्गें कोला अग्गें बधाने दी इसी कोशश करै। जिʼयां कि कल युवा दिवस हा, ते इसदे पर में अपने युवाएं गी एह् संदेश देना चाह्न्नी आं कि ओह् विवेकानंद दी उपदेश उप्पर चलन। जिʼयां उʼनें कि आखेआ कि तुस बच्चेओ, उन्नी देर तक चलदे रʼवो, उन्नी देर तक अग्गें बधदे रʼवो, जिन्नी देर तक तुस अपना लक्ष्य पूरा नेईं करी सकदे। तुसें अपना मन जेह्ड़ा खराब करने दी कोई जरूरत नेईं ऐ। तुसें उंʼदे उपदेश उप्पर चलगे अगर, ते थुआढ़ा जीवन जेह्ड़ा सफल होई जाग। ते में इसदे उप्पर बी उʼनें अपने युवाएं गी जेह्ड़ी ऐ बधाई दिन्नी आं और उʼनेंगी इʼयै शिक्षा दिन्नी आं कि तुस जेह्ड़े उंʼदे उपदेशें पर चलो और अपना जीवन जेह्ड़ा सफल बनाओ। लेकिन एह् ऐ कि डोगरी दे कन्नै कन्नै साढ़े होर बी त्यहार जेह्ड़े न जुड़े दे न, जिʼयां कि अज्ज लोह्ड़ी दा त्यहार ऐ। इस त्यहार पर में सारें गी बधाई दिन्नी आं, सारें गी नमस्कार करनी आं और एह् दस्सना चाह्न्नी आं कि एह् त्यहार जेह्ड़ा असें किन्ना म्हत्तव दिंदा ऐ, किन्ना अच्छे तरीके कन्नै अस इसी मनान्ने आं कि साल शुरू होंदा ते अस इंतजार करने आं कि लोह्ड़ी कदूं आनी ऐ, लोह्ड़ी कदूं आनी ऐ। लोह्ड़ी दा त्यहार जेह्ड़ा ऐ, एह् बच्चे कन्नै बड़ा ज्यादा जुड़े दा ऐ। जिʼयां कि बच्चे जेह्ड़े न, एह् लोह्ड़ी दे कोला पंज सत्त दिन पैह्लें गै इक इक घर घर च लकड़ी मंगना शुरू करदे न। फ्ही रातीं ओह् लकड़ियां कट्ठियां करियै उसी जलांदे न ते लोह्ड़ी दा सुआगत करदे न। फिर जेह्ड़ा ऐ कि इक होर एह्दे कन्नै साढ़ियां बड़ियां प्रथां जुड़ी दियां न कि बच्चे छज्जा बनांदे न, उसी लांजी मोर लांदे न और छज्जा नचांदे न। एह् बी इक खुशी दा प्रतीक ऐ कि लांजी मोर जेह्ड़ा ऐ, ओह् नचदा ऐ, लोह्ड़ी दा सुआगत करदा ऐ। ते होर ओह्दे कन्नै साढ़े एह् बी जुड़े दे न कि जिʼयां अस इस त्यहार गी जेह्ड़ी ऐ, म्हत्ता केह् ऐ कि जेह्ड़े सुक्के मेवे न, अस इक दुए दे घर दिन्ने आं, इक दुए कन्नै प्यार बधान्ने आं, इक दुए कन्नै खान पीन करने आं, नमें नमें पकवान बनान्ने आं ते इस दे सर्दी गी अलविदा करने आं ते लोह्ड़ी दा सुआगत करने आं। ते बड़े बड़े हार जेह्ड़े न, अस बनान्ने, बच्चें गी पहनाने आं ते कन्नै अस अपनी जेह्ड़ियां नमियां नूहां आई दियां होंदियां, असें बी, साढ़े परिवार ने, साढ़े ससुराल ने प्यार बधान्ने आं, इक दुए कन्नै खान पीन करने आं, नमें नमें पकवान बनान्ने आं ते इस दे सर्दी गी अलविदा करने आं ते लोह्ड़ी दा सुआगत करने आं। ते बड़े बड़े हार जेह्ड़े न, अस बनान्ने, बच्चें गी पहनाने आं ते कन्नै अस अपनी जेह्ड़ियां नमियां नूहां आई दियां होंदियां, असें बी, साढ़े परिवार ने, साढ़े ससुराल वालें असें बी ड्राई फ्रूट दे हार बनाए ते असें आशीर्वाद दित्ता कि इक हार बिच परोइयै तुस रोयो, इक परिवार अपना कट्ठा रक्खेओ और खुशी कन्नै इस त्यहार गी मनाएओ। ते में इʼयै इस त्यहार पर सारें गी इʼयै बधाई देना चाह्न्नी आं और आखना चाह्न्नी आं कि इस रिवाज गी जेह्ड़ा ऐ, कदें खत्म निं होन देओ ते इस रिवाज गी जेह्ड़ा अग्गें कोला अग्गें बधाओ, ताकि अगले बच्चे बी पता लग्गे कि साढ़े त्यहार जेह्ड़े न, साढ़े जीवन आस्तै किन्ना म्हत्तव रखदे न। ते रातीं जेह्ड़ा ऐ कि एह् बच्चे जेह्ड़े न, एह् गीत गांदे न, जेह्ड़ा लोह्ड़ी कन्नै बड़ा गै जुड़े दा ऐ कि, "सुंदर मुंदरिये हूँ, तेरा कौन बेचारा हूँ, तिल्लो भट्टी वाला हूँ, तिल्लो धी ब्याही हूँ, तिल्लो धी ब्याही हूँ, तिल्लो शक्कर लाई हो, कुड़ी दे गोजे पाई हो, कुड़ी दा गोजा पट्टा, जिमीदारे लुट्टा, जिमीदार सदाए, गिन गिन के पोले लुआए।" तो इस गाने दा मतलब इक एह् ऐ कि तिल्लो भट्टी वाला हा, उन्नै इक कुड़ी दी जान बचाइयै, राक्षसें कशा इक जान बचाइयै उसी अपनी धी समझेआ हा, ते उन्नै उसी ब्याही दित्ता हा, लाल दुपट्टा लेइयै, ते सारे किश उसी ब्याही दित्ता। और एह् उन्नै प्रण कीता कि में सारी धियें भैनें गी अपनी धियें आंगर गै समझङ। लेकिन ओह्दे पर एह् होएआ कि ओह् जिमीदार, किश राक्षसें जिʼनें उसी नुहाड़े जेवर लुट्टे हे, जिʼनें उसी इज्जत लुट्टने दी कोशश कीती ही, ते उस भट्टी वाला जेह्ड़ा तिल्लो हा, ते उन्नै उसी बचाया हा। उन्नै जिमीदारें गी सदाया और उʼनेंगी सजा दवाई ते गिनी गिनियै उʼनेंगी पोले लुआए हे, मतलब उʼनेंगी सजा, इस चीजै दी सजा दित्ती ही। तो इस गाने गी जेह्ड़ा ऐ, बच्चे जेह्ड़ा बड़ा खुशी कन्नै गांदे न ते सच्च गै एह् जेह्ड़ा साढ़े इस त्यौहार कन्नै बड़ा जुड़े दा ऐ, जेह्दे कन्नै जेह्ड़ी साढ़ियां धियां भैनां न, ओह् बी सुरक्षत रौह्न, ओह् बी एह्दे असेंगी संदेश मिलदा ऐ। ते में इक बारी फ्ही जेह्ड़ा ऐ इस त्यौहार पर सारें गी मुबारकबाद दिन्नी आं ते डोगरी भाशा गी जेह्ड़ा ऐ ज्यादा प्रेफर करनी आं, ज्यादा इसी अग्गें बधाने आस्तै सारें गी अʼऊं कोशश करनी आं। ते एह् आखनी आं कि तूं डुग्गर दा माह्नू ऐ ते डुग्गर तेरी भाशा ऐ, डुग्गर दा तूं माह्नू ऐ, डुग्गर तेरी भाशा ऐ, इसी कदें भुलायां निं तूं, इसी कदें भुलायां निं, इसी गै अपनायां तूं, इसी गै अपनायां तूं। जै हिंद, जै भारत।